Ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bebewene, kite lanjut mien dialog te. Aku ingeten ku kite bebewene, judul si kite cerak ni mengenang tsunami. Informasi dan pikiran atau pengalaman ari kite-kite si ara i umah bebewene, tetap kami nampin i sien, ara telpon i layar kaca wa, kena hana, kerna lagu cerak ni Arifin, cerak ni Pak Samsul ne, artie pengalaman tsunami ni masing-masing jema berbeda. Walaupun kadang-kadang sara pengalaman, ke beta, Fin, ke? Walaupun sara pengalaman jema kona tsunami, tetapi ari hana, ari sudut pandange, ari pengalaman, ari cerite berbeda. Kena oya, tetap kami nampin melalui telpon oya, informasi atau cerite-cerite kite sehingge ini menjadi kenangan ken kite bebewene, menjadi pengalaman ken generasi mudente, kati kite mungkin akan menjadi lebih sadar bahwasanya kehendak Allah tiba-tiba gehe, hana si turah kite persiapan, dan jelas gere ara si nguk kite persiapan ketika gehe lagu tsunami ini, kerna hana, kerna gere ara i wan benak ni jema bahwasanya ini akan terjadi dan kune ke sekiren terjadi. Kerna pengalaman ni urang Aceh, pengalaman ni jema si taring Aceh ni merupakan pengalaman pertama. Boh mi, Fin, ini ku kam mien, Fin, ini ke nge laguen artie bahwasane hana, munengon situasi ne, kerna mubantu, kemudian mungune-ngunei hana. Mungunei keluarga ne, istilahe, ike ara pe sudere, seba sempat ilen imai ku Takengen. Ara ke misalnya jenazah si ara i Banda ni, ara ke imai ku Takengen kire-kire juga mana, Fin? Ara beberapa imai. Ya. Tapi sebagian dele, dele si gere demu pe. Ya. Kemudian pada masa oya, ninget pedih aku, ara sara jenazah juga urang kite ni ari Linge. We si salah ku i Pasca na oya, Bang. Ya, ya. Dikebumikan. Gere ne imai. Kemudian nyusul geh keluargae, kite turuhen. Tapi besilo ni tah nge imai, aduh ni gere kite betih. Kemudian pada masa oya jenazah-jenazah a bewene lagu si i samping Masjid Jami Unsyiah a. Ione tengah sawah ku arap, samping perpustakaan. Disusun ni? Besusun ione. Sawah ku samping perpustakaan beta. Jadi masa oya lagu si rasa terih te gere anu ne. Ya, kena nge oya dor kite engon. Ya, ya. Ya. Hampir setiap hari, jep menit, oya kite engon dan oya kite bau. Jadi rasa terih waktu masa oya ne lagu gere anu ne, meh hilang. Dan kite berani ari Pasca ni kelem beta, renye ku Masjid Jami sesereng beta ni. Ya, ya. Kemudian ara beberapa pengalaman pong, dum kena mutunuh, mejen nge salah nome i samping ni anu a. I samping jenazah. Ara ke anu, ara ke atau jenazah imai ku masjid, ara ke? Atau i jalanan a pelin itu? I lapangan a. I lapangan. Ara, i lapangan ara. Tapi ke ku wan masjid te si kubetih gere. Ya. I lapangan ara. I lapangan samping-samping a, sebelum ara kantong-kantong oya. Ya. Jadi orop itutup-tutup, cuman nge muloi anu, nge muloi tutup dan nge ibaris-baris. Ya. Lo pertama, kedue nge muloi lagu noya. Jadi artie hana, memang nge muloi kire-kire dele ni jenazah a gere ne tertangani ke. Gere, gere. Arti ke lagu-lagu sine ke ara len nguk i, hana, nguk i len i isi kuburan, lagu ya, kene ya. Kune Samsul ga. Entu lah, soal ini ke berlanjut ne lagu ya. Kira-kira waktu kejadian lagu ya nge ialami bebewene, nge iengon ancur. Ke beta ya nge iengon Banda Aceh ni waktu ya, hana, nge meh ga, ya, kite ya ke informasi, betul, betul. Metus HP, metus lampu, gere ara, ke lagu ya keadaan ni Aceh ni. Ara ke pengalaman-pengalaman lain kire-kire, hana si sulit pedeh misalnya ketika murai jenazah, munentong jenazah, ke ara ke hal-hal si pernah ke lagu ya kosong. Ya, ya. Oros gere ara sanah, kune-kune atau esul juga. Ya, jadi hana geral ni, kadang-kadang misalnya nge geh si anu korban no, kadang ara anake gere demu, ara anggota keluargae si, entu lo, sebelum oya, ara ke jema kadang-kadang waktu aku, aku gere betih kan, atau ara ke jema kadang-kadang susahan pe si nurus si geh, hana, kena mongot pelin, ara ke pengin cerite lah itu, anu. Iya, iya. Jadi, hana geral ni, kadang-kadang nge anu, hana, tuk-tuk, kan? Anakku ini, polan ini, sanah gere ara. Jadi, kite pe petimang, petimang wayahne susah mien, dari kite, hana geral ni, logistik ne pe kite mikir ya, ngerti kan? Curhat ne pe kite. Jadi oya ne, jadi kadang-kadang susah juga kite, ke gere tenang, hana geral ni, si kite urus a, kite gere fokus juga. Jadi kemudian juga, Kak, malah mengenal logistik pe kadang-kadang terhalang oleh dene sana, kemudian juga lagu ini, kadang-kadang kite ara kondisi mayat si kadang-kadang, ya mohon maaf lah, kadang-kadang memang mayat itu kan, hana geral ni, kadang kona wih nge bentuk nge kemung, gitu kan. Dan pakaian pe seba nge gere ara pe ne, kan. Dan pemandangan-pemandangan si hana geral ni, ya, memang betul-betul hana, luar biasa, luar biasa, ya. Si hana geral ni, tulah ketika istighfar gitu kan. Iya. Jadi memang mengumpulkan ya juga, terutama anggota tim te pe juga gere dele jema e, gere dele. Karena juga seba we juga korban. Iya. Jadi ara si urus si len, seba lagu ne ara si adie gere demu. Jadi sibuk. Arti mungkin waktu muncul, si delene ni jema nge berpikir napsi-napsi. Napsi-napsi, napsi-napsi. Arti gere ne, hana, gere ara ne berpikir. Iya, iya. Arti ketika iuke jenazah, nume, gere ara ne, nume, gere ara ne, nume sudere, tutupen mulo ya ke beta ya, gere ara ne, ya. Ya, jadi mayat tapi lengkah-lengkah renye, meta kan? Kenali, meta. Ara sara pong, adie sebetulnya daerah ni adie ne gere anu, Berawi, taring i. Iya. Cuman adie anu beluh, anu, senam ku Belang Padang. Padang. Jadi anu pe, ikenali Masjid Raya ho, keliling lah. Iya. Jadi lah keliling lapangan ne kan, iuke nume, minah, minah. Ini nume. Dah. Sawah nge letih kendirie remalan tadi, gere mungkin ne nguk idemu. Baru teduh mereka. Ya. Jadi entu keadaan lagu ya. Arti lo kesidah ko, arti we ke, arti nge sarasaan, entu lo, sebelum ko ulak a nge ke gehanmu. Arti ara relawan, ara si nge muloi mengumpul jenazah ko, kune, atau? Hana geral ni, lo ketige nge muloi ara. Nge geh, oke. Nge geh. Ara, ara, hana geral ni. Nge geh ari daerah-daerah terdekat si gere kona tsunami nge ara sawah. Iya. Tapi ara juga si geh membantu, kadang-kadang rencana awal membantu, tapi ulake. Ulake benemah. Benemah, ara juga si lagu ya. Ara isu-isu lagu noya. Iya. Dan untuk beberapa kondisi mayat mungkin juga karena seba gerem jari ne, metus jari, gitu kan. Iya. Ara juga si lagu ya, awalnya mungkin berniat membantu, ulake membantu nuet, nuet. Ya. Memang ada sisi lain, kadang-kadang susah kite menilai pe, kan? Iya. Arti ke kite gere, ke kite, hana, aku pe gere pane aku munilai. Apakah harta lagu itu rahi kuburan urum jema e, ke beta, atau nguk iuwet menjadi hana, ke boleh jadi ke jema terpikir lagu semua akan iuweten kumpulan kin hana misalnya ga. Tapi perasaanku atau ke gere ara berpikir jema kone ga. Ya, ya. Atau boleh jadi menuweten mai bon ke beta ga, macam-macam pola pikir ni jema. Betul, makanya ulak aku ku Takengen. Aku berulak ku Takengen. Gere ara ulak ku Takengen. Arti renye, hana, berlanjut, arti ulak bes jawab, pemeh ulak mien, ulak mien ku Banda ni. Buah mi pen, ni ko ke nge kona lagu ena, informasi ku Takengen ke ko pe nge manut. Arti nge mengalami manut, nah, tentu saja ke kadang-kadang, hana, perasaan ni jema i Takengen ke gere dis berarti urum Samsul ni, nah. Kune-kune atau keadaan ni jema i Takengen. Jadi, posisi pada masa wea, komunikasi putus ku Takengen. Betul. Dan ke menurut keber, setelahne kupenge, jema i Takengen si menurut pemahamanne daerah Lhokseumawe masih anu ni. Si parah. Si parah. Banda Aceh gere. Jadi kerna adikne, we gere kona tsunami. Dan kendaraan ne pe jeroh ilen. Sanggup ulak, kebeta. Terlo Selasa, nge ku kini ulak. Ku kini ulak, renye ku Takengen. Harapen enti sampe sawah ari mama urum bapak ku Banda memerah. Lagu cerite ni abang ne gere sanggup, arti kite pertimbangan soal kini, menurut saya. Ngono eno. I we ke ye sesereng we. Jenazah. Jenazah. Mongot. Gere sanggup kite ni. Ulak renye ko. Mai renye tas ni. Dompet pe, sana, gere perlu ne bebesne waktu oya. Iya. Mangan, iya, iya, bantuan nge mulo ya. Dompet, osah renye dompet. Sana KTP. Ulak renye, adik pe kenang i osan lagu noya. Ulak renye, i mai cik atan ne. Cik kami ne mai bonceng ne ulak. Ku Takengen. Sawah ku Takengen, kirenye singket cerite, gunah ne. Jadi rupen salah gunah ne, pikir kan. Pemahaman i so nge beda. Kena dompet, KTP, tas orang nge mai. Baju ne nge mai. Jemae gere sawah. Iya, iya, iya. Rupen pada masa oya, bapak pe nge mulo nge selisih rum pake i jelen. Iya. Sawah ku Banda ni, sawah ku ton ku taring ne, gere ne demu. Gere ne demu rum aku. Ulak mien ku Takengen. Jadi adikne we i perine ara ilen aku. Memang betul. Iya. Ara. Iya. Cuman jema tue te nege i kini, jadi waktu oya i kini mamak ne mien bapak almarhum Bisulu ni, ulak mien ku Banda ni. Merahi aku. Gere ne demu juga. Akhirnya aku demu le rum sudere sara kampung, kira-kira. Jadi rum we aku ulak. Ya. Ulak aku renye rum we nunung ter Luka misalnya, renye pake a ku Belang Bintang. Nome aku i Belang Bintang. I one kite ara demu, bang Ga. Belang Bintang. Ya, ya. Kemudian, singkat cerita, di Belang Bintang, renye ku Takengen aku. Ya. Ari one renye ku Takengen, sawah ku Takengen malam Jemat. Ini kata. Jam 10 kelem. Umah rami. Nah, jadi umah bebesen rami. Ya, ya, ya. Lagu nge hana gerele ya. Kite engon lagu rami jema, ya, ya, si geh berkunjung, ngune ke takziah, bersahabatan, kira-kira. Nge geh aku ne. Renye meh terharu kulu ya, kire cerite, renye sana ini itu. Jadi oya, renye ulak aku ku Takengen, mokot aku i Takengen, Pak. Mungkin mele rap setun kedang. Ya. Jadi nye renye anu ku ne pe gere ne ku anu ya. Skripsi ku ne, gere ne setelah, urus? Gere ne urus, Bang. Gere ne urus, nyambung pe. Karena nge proses pemulihan sana, ya, ya, ini ya, itu, betul, i Takengen. Beta kira-kira. Artinya setelah oya nge 2006 bulan 2, ulak aku ku Banda ni, nge kengon nge len Banda nge bersih. Ya, ya. Jadi setelah oya nge putus kendaraan yan. Kemudian waktu ulak aku oya ne pe mukeber tengah Banda Aceh mele i telong. Kena penyakit diisukan. Hama, hama. Ya. Wabah, wabah. Pada masa oya, entah oya kedang hoax sana gere paham gitu kan. Ya, ya. Cuman selaku kite masyarakat nge korban, artinya pemikiren ne pe nge gere pas, nah, artinya ulak renye ku Takengen. Jadi, opat lo lebih kurang aku i Banda ni. Membantu tim relawan di dalam evakuasi pada masa oya. Nah. Boh mi Pin, arti ke lagu oya ne ke kondisi ku arti ke nge hana, boleh kita katakan, hana Banda Aceh ni nge sengap, ya Ga? Sengap, nge sengap. Arti nge sengap Banda Aceh ni gere ne hana, gere ne ara penghuni, jema nge meh ulak, arti jema deret mi we si hana. Si membantu mengevakuasi jenazah sana, arti ke ini merupakan kenangan bebewene Ga, ke kenangan bebewene. Mudah-mudahan masyarakat atau ine ama si ara i umah bebewene, gere kite lupen bebewene karena penting kite ingeti, karena memang ini kejadian yang luar biasa, gere ilen ara kahe kesimpulan akhir bahwasanya ke terjadi kiamat ke beta Ga, terjadi kiamat ke mungkin gere ara ne titik akhir. Atau gere ara ne titik berakhir dan terus renye meh Ga. Ini kite perlu mengevaluasi diri, kune sebenarnya ike sengkiren oya terjadi, hana si nge kite siepen. Alhamdulillah, lagu oya ne pe kene Arifin pe selamat, Samsul pe selamat ini ke beta Ga. Ada beberapa kawan te, mudah-mudahan lagu kita cerakan sine, kita doan bebewene, mudah-mudahan susahe we memperjuangkan nyawae ketika i anut tsunami a, menjadikan diri untuk berjihad menghadap kematian sehingga menjadi jema yang syahid ke beta Ga. Ini kita harapan bebewene. Kena oya berijin Samsul, berijin Pin nge sawah kini, berijin ku ama-ama ine-ine si ara i umah bebewene, si nge menonton acara ini. Mudah-mudahan ini memberi manfaat ku kita bebewene untuk meningkatkan keimanan te dan ketakwaan te ku Tuhan, sehingga kita menjadi orang yang lebih baik dan bisa membantu jema len ketika ara jema nyanya. Mudah-mudahan bebewene terjadi. Kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.